دروت و درہبات و سلامتی رژن سرچمگ ءِ دیوان ءِ واجہیں برات و بانکیں گوہاراں۔ مرچی یک بنگپے کہ ہوت ءِ بابت ءَ گپ و ہبر بئیگ ایں و بازیں واجہے گوشی کہ ما نش کتگ، بازیں واجہے ءَ سرپدی نے۔ ہو، ہبر کنگ بی۔ ہرچ گپے بی پہ دلیل و مناک و مدرک، ثبوت و شاہد و ایویڈنس ءِ بنیاد ءَ بی، کتابانی بنیاد ءَ بی و تاریخ و راجدپتر ءِ بنیاد ءَ بی۔ ہوت یک بلاہیں ٹکے بلوچانی تہا۔ انچو کہ جلالان یک بلوچے بیتا، جلالان ءَ اگاں تو نیٹا روئے، تو سرچ کنے، گڑا جلالان ءِ دور گوشنت کہ لکھگ بی انٹرنیٹ توکا ہمے کئے کہ حضرت عیسیٰ ءَ چہ 840 سال پیسریں۔ ہاں، نی جلالان ءَ پنچ چک بیتا۔ اے شجرہ مئے ہوتانی گورا ہم ہا، مئے رندانی گورا ہم ہا، مئے بگٹیانی گورا ہم ہا، او مزنیں بلوچ ہر ٹکے آیانی گورا ہا، لاشاریانی گورا ہم ہا۔ گپ ایشے کہ جلالان ءَ پنچ چک بیتگاں، یک چکے بیتا ہوت، یکے بیتا رند، یکے بیتا لاشار، یکے بیتا جتو، یکے بیتا کورائی۔ جتو گوہارے بیتگ، آدگہ چاریں برات بیتگنت، بلے لاشار و ہوت ءِ مات دگرے۔ او رندے گو کورائی و جتو ءِ مات دگرے، بلے پتش یکیں جلالان چکاں۔ او بلوچ، بلوچانی مستریں ٹک، گیشتریں گوں ہمیشاں سیادی کننت۔ بزاں لہتے اگاں نی زئیگ زئیگیں، بلے آہانی ہمگرنچی دیمترا روت یا ہوت ءِ ٹکا رو ہور بیت یا رند ءِ ٹکا ہور بیت یا لاشاریان و مگسیاں رو ہور بیت، بلے اے پدا رواں یک بنت کہ مزنیں ٹک ہمے ہمیشاں، ہوت و رند پدا انگہ مستریں ٹکاں چہ آدگراں ہم۔ نی اشانی بابت ءَ بازیں قصہ، بازیں شعر، بازیں داستان گام پہ گام ءَ مارا شمارا دست کپاں۔ دیم ءَ توار بندگ ءَ۔ ادا چہ سرائیکی، سندھی اور پنجابی شاعر، شعر ہم لکھاں، کتاب ہم نوشتہ کناں، فلمیں ہم اڈ کتگ، ڈرامہ ہم اڈ کتگ کہ چو بلوچ ہوت ذکر ءَ چہ سرریچ انت، تو آہاں باز کار کتا۔ اے بنگپ ءِ سرا، بزاں سسی پنو ءِ کردار ان سرا۔ ہوتے و بلوچے و کیچے گال چی ہم بنگپ ان سرا۔ بلے مئے بلوچاں اے ذکر کمو کمتر کتا۔ ادا اے گپ سک کم کارمرز بیتا۔ بلے آثار و نشانی مرچی ہم دست کپاں کہ اے تیاب دپ ءِ حاکمی و بادشاہی کہ ہوتانی بیتا و مزنیں وہدی ءَ داں بیتا۔ اے نامدار تریں مردماں چہ لہتے اشانی نام ءَ ما شمارا پہ درور گوشاں۔ بزاں یکے ہوت عمر دوستیں کہ مظفر خان گما یہ جنگ بی و وتی وہد ءِ حاکم و سردار بی۔ پدا ہوت حمل کلمتی، ایشی بادشاہی بیت تو دنیا ءِ مردم ایشی ءَ باج دینت و اے دریا ءِ تیاب ءَ چہ گوزنت و پرتگیزیانی گوما جنگ بیت و رندا اے شہید بی۔ ہوت حمل جیئند یا ہوت حمل کلمتی اے نام ءَ چہ مشہوریں، ہم مشہور تریں ہوتانی ٹک ءَ چہ سیادی داروکیں یک مردمے۔ پدا کہ ہوت شہداد چوٹا کہ ہمے تیاب دپے مردمے آرو ممباسہ ءَ پتہ کن و مسکت ءَ گری دنتی۔ آہوں ہوتانی ٹک ءَ چہ سیادی داروکیں یک نامداریں کارستے کہ راجدپتر ءِ بہریں و مارا شمارا دست کپی۔ مرچی ہم جاسک ءَ بگر، داں تو اے زرآباد ءَ بیا، داں تو کیچ ءَ برو، داں اے نیمگ ءَ گوزان کن، اے تیاب دپ ءَ طائف ءَ ہوتانی مزنیں تعداد جہمنند و نندوک انت۔ و نی دگہ دگہ ٹکان ءَ ہم نام ءَ داتگ کہ پلاں زئیگ زئیگاں، بلے ہوت تیاب دپ ءَ بیتگ و آ کوہدیم ءِ نیمگ ءِ حاکمی و سرداری و واجہی رند طائف ءَ بیتگ۔ نی اے دو طائفہ ہوت و رندانی مشہور و نامدار و بہادر بیتگ انت و وتی واجہی اش کتگ و سرداری اش کتگ و وت ماں وتا اختلاف ہوں بیتگ و جنگ و جیڑہ و ناتپاکی ہم اشان توکا باز اتکا۔ اے منی خیالا ما کہ واجہ سراج روشن گوشگیں نش کتا، گڑا روچ مرچی ہمے چیزانی کمو جست پرسا بکنت تو ہمے شاہدی کہ ما گوشتنت، اے گام پہ گاما دست کپاں، اے ہستاں۔ و چارگ بہ بنت، جست کنگ بہ بنت، انشاءاللہ کہ منی ہیالا ما یہ جست پسو پہ جوانی دات کتا۔ سلامت و وژنام باتے، ہست باتے، اللہ مہرے۔